Jal jam wa. Dik jam. Nyuur wek ɣa miɔɔr yï wɔ wek. Du la ɣa la du toc la kuɛŋ a ca wut ba lɔ ler lɛ. Bɛn pan boor. Ke wɔ jɛ lɔ. Yï wɔ toc la kuɛŋ a la. Min dït miɔɔr a lɔ bi yelä. Kin dan pɛ piɔ̈u ro. Min a tok. Ke tɔ gul kɔ. Liu. Kë rɔt ka looi. Kë rɔt ka looi. Wa cie du rɔt ka la wa. Aba jal ɣɔc juaar, la ɣɔc jal juaar. Ken ka lɔ rɔt. Can ca bɛn maŋgala ke. Dan. Ko jai ke duɔŋ. Ken pier ka ja dunam. Gut cem acaar wär yen aluel wec la toc. Na wäär piɛŋkï ke toc ë kuɛŋ riɛɛr, aa yïn acaar ka ke kɔn lɔ cït bäŋ. Gut cem manuk nɔn raan jam, wek dhiɛɛi wec la wɔ la thïn ë lon wäär. Cie dɔn nɔm raan kë lany? Na cɔk ŋic cï ŋuɛɛth ë ŋuën ke bï toc abï jiëm, go bï ya la thïn ë. Wek tiit ke ke dhaŋ cök aa roor në ca piɛth. Acï ke tiit kë lany. Cie dɔn nɔm raan kë lany? Ee, ke jam pe. Wan nene kuaŋ acie nyuɔi thok raan kë lany. Ee. Ciɛm ku cuic. Ee. Agut ku yu bɛ yu, ke dhaŋ yu luel ke cï lɔ kɔc cin ke dia. Ka be ya run ku ben dhaŋ i jɔ raan abia. Yam de. Oh, piath. Wan ke ruang ma ŋa rɔ jɔ. In kai. Ee. Ka rɔ lɛ de. Kër bi ding ke dai jin. Cin ca, cin töŋ ba luel. Cin wara? Wa cï wa. Ee. Acie col ya ke thɛi, a col ŋen wɔ wɔ bɔt ni ke man kɔl. Okay. Yes.